الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, нахъеги Дагъистан. Жинда жаниб Аллагьас гӀажаибаб, Аллагь лъалел макъамалъул гӀалимзаби жинда жанир рижараб. Жодор гӀарабияталдаги, жодор гӀилмуялдаги гӀемерал Шамалъул ракьалда ругел гӀалимзабигицин хӀайранлъарал. Дагъистаналда гӀилмуялъул маддаги лъугӀун, ЖамигӀул Азгьаралде щвараб мехалъ, нилъер гӀалимзабаца абун буго, гьаб ЖамигӀул Азгьаралъул программа жиндир Дагъистаналдаго лъугӀун букӀанилан абун буго нилъер гӀалимзабаца. Гьединаб бакӀ букӀана нилъер Дагъистан. Мисалалъе босанани, ХӀоцоса Нажмудин, кӀудияв гӀалимчи, гьесулго вац ГӀабдуллатӀиф, кӀудияв гӀалимчи, жодор гӀилмуялъ Шамалъул ракьалда ругел гӀалимзаби хӀерен гьарурал, жодоца батӀи-батӀиял назмаби авараг веццунги, Шамил имам веццунги жодоца хъварал. Гьединго кӀудияв гӀалимчи, чӀохъа, Фатавил ЧӀохъи жинца хъварав МухӀаммад ГӀали. Гьединго къарахъа МухӀаммад ТӀагьир, нилъер, къуддиса сирругьу, Шамил имамасул катиб. Гьел чагӀияца гӀадамазда цебе босизе бегьулеб, гӀадамал жодоца хӀеран гьарурал гӀилмиял суалалги, гьелъие жавабалги гӀадамазда бихьулеб, гӀадамаца пайда босулеб къагӀидаялъ, гьел чагӀияца къватӀире риччана. ГьабсагӀатги Фатавил ЧӀохиялдасан нилъер Дагъистаналъул агьлуялъ кӀудияб пайда босулеб буго. Гьединго ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу, абуралъулха фикъгьиялъул ШархӀул Мафруз гӀеларищилан абун, нилъер къарахъа МухӀаммад ТӀагьирил тӀехь, рахӀимагьуллагь. Гьеб дова къватӀисел бакӀазда, цо-цо бакӀалда дарслъун цӀалулеги батун буго къватӀи щвараб мехалъ нилъер гӀадамазда. Гьедин букӀана нилъер Дагъистан. Дов ГӀабдуллатӀифил авараг веццун гьабурабги, Шамил имамасул хӀакъалъулъ гьабурабги назмаби Истамбулалда къватӀи бачӀараб буго. Гъоб нижехъа дов гӀасаса Къурбандибир вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчи цевесевха, досул назмуги буго, андо буго Истамбулалда жиб къватӀи бачӀарабха, Шамил имам веццун жиб гьабурабха. Гьел гӀалимзабадалъун машгьурлъараб бакӀ букӀана нилъер Дагъистан, диналъул вацал, жакъа дубасан гьанисан бачӀун, яги къватӀиса бачӀараб гӀилмуялдасан гӀилму цӀалун, гьелда нилъераса лъикӀ бугилан абураб абизе жо букӀичӀо киданигиха. Ну, тӀарикъаталъул, тасаввуфалъулги жал цере ккарал цӀакъ кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби рукӀидалха нилъер Дагъистаналда, жодоца къватӀисел гӀадамаца жодоца пайда босулел. Гьединго доб ХӀасан-афандияс хъвалейчӀи Уммул Баяналда, Уммул Баян гьабураб чӀохъа ГӀабдуллагьил хӀакъалъулъ гьадин абулечӀищха ХӀасан-афандияс жиндир Хуласатул адабалда: цо пуланас хъван буго цо гӀажам китабалда, тӀарикъат ккола босизе нахъе чӀвалел алфазал, чӀохъа ГӀабдуллагьица Уммул Баяналдани рехсон буго хӀакъикъат тӀахьаз бицараб куцалъилан абун абурав вуго. ГӀабдуллагьги жив тасаввуфалъул чи вукӀун вуго. Аллагьас гьел Дагъистаналда рахъарал гӀалимзабазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьанже ШугӀайб-афандияс, къуддиса сирругьу, нилъеца АхӀмаду Талалиясул бицанаха, ШугӀайб-афандиясул устарасул, Къусай-афандиясул бицана, ИсмагӀил Сивакли, МахӀмуд-афандиясасан, кӀиябго рахъаласан жиндир изну бугев чи вукӀана ШугӀайб-афанди, ИсмагӀил Сиваклиясасанги АхӀмаду Талалиясасанги. ШугӀайб-афандияс жинца хъвалеб буго, жиндирго хӀакъалъулъха, имсуца абунила жиндаха, Идрис-афанди кӀудияв гӀалимчи вукӀана, багиниса жив, ШугӀайб-афандиясул эмен. Ос бицунеб буго васасда, ШугӀайб-афандиясда: «Я дир берзул канлъи, я дие вокьулев дир вас, дун, — Идрис-афандица абулеб буго, — дун балугълъиялде щваралдаса нахъе, дун балугълъиялде вахаралдаса нахъе, жеги хъизан гьабилалдего, дур эбел ячиналдего, ХӀабибатха эбел, олъил, ШугӀайб-афандияс эбелал цӀар, дур эбел ячиналдего дица дугӀа гьабулеб букӀана: я БетӀергьан Аллагь, дуца дие наслу кье, вас кье, вас кьунани жиндие гьесда гӀелму малъизе, гӀалимчи вахъинавизе бокьун бугилан абун. Гьедин гьавурав вуго мун жинди, жинца БетӀергьан Аллагьасда гьарунилан абун, абунила жинда инсуцали абулев ШугӀайб афандияс. Гьединго жив гьавураб мехалъ ос абунила, мун гьавураб мехалъ, я дир вас, дица дур эбел ХӀабибатидаги амру гьабун букӀана, дуца гьев вас дозухъе хахизе кьун, гьазухъе хьихьизе кьун, гьесда, гьес хахулеб рахь керен дуца жубазабуге, гьеб жубаялдалъун гьесде тӀаде рачӀуна батӀи-батӀиял. Гьесул къаркъала хисизабула, сверизабула гьитӀинго, гьев чи дуца вацӀцӀадго цӀуне, вацӀцӀадго цӀунани, иншааллагьу рахӀман, гьев вас Аллагьас нилъее гӀелму бугев вас вукӀине вугилан абун. Гьеб мехалъ абулев вуго Идрис афандица васасда: ШугӀайбила, мун гьавураб мехалъ жинца кӀиго куйги гӀемераб жо букӀинаро, иншаллагь, доб мехалъ. ХӀакъикъаталъе цо куйги хъунила, гьебги жинца бикьанила, гьелдалъун жинцаги рохел загьир гьабунила мун гьавураб мехалъилан абун. Дица дуда ШугӀайбил амги цӀар лъуна, Нукъушиса, ЧӀарада районалъул Нукъушиса вукӀана ШугӀайбилан абун кӀудияв гӀалимчи. Жиндиги вокьулев, живги тӀад рещтӀунев, жинца гьесул тӀахьал рукӀана жинца цӀалулев цӀа бергьарав гӀалимчи, жинца гьесдацин ан букӀана, жинди вас гьавунани, дица дур цӀар ШугӀайб лъезе бугилан абун васасда. Гьедин мунди Аллагьас васги кьуна, кьураб мехалъ жинца дов Нукъушиса ШугӀайбил цӀар дудаги лъунилан абулеб буго Идрис афандияс жиндирго вас ШугӀайбидаха, ШугӀайб афандиясда. Къуддиса сирругьу. Гьанже эбелалъ ХӀабибатица абулеб буго, Аллагьас жиндир мунагьал чураяй, ХӀабибатица абулеб буго: «Я дир вас, я дие вокьулев, дир берзул канлъи», – абулеб буго эбелалъ васасда гъо имсуца абураб киниги, дун йикӀана дуй лъикӀай эбеллъун. Дун йикӀана дуй тамахай эбеллъун, мун чохьонив диде вачӀаралдасан, мун ракьалда дица гьавизегӀанги, дун дуй тамахай хӀеренай эбеллъун йикӀана, дица мунги цӀунана, хӀур хъвазе течӀого, цогидал гӀадамал духъ балагьизе течӀого, мехалъ дица цониги руччабазухъе мун хахизеги кьечӀо, гьедин дур имсуца Идрисица абухъе, гьедин гӀезавуна нецца мун гьитӀинаб мехалъилан абулеб буго. Гъов ШугӀайб афандияс абулеб буго, жиндир лъабго сон бараб мехалъила, лъабго сон бараб мехалъ жиндир ГӀали афанди абун кӀудияв эмен вукӀанила жиндилаха. Гьев кӀудияв имсуе жив цӀакъ вокьулев вукӀанила, гьес цадахъ вачунги, васандизавунги, жив цӀакъ берцинаб къагӀидалда хьихьанила, ос абулаанила, я дир васха, абулаанила, иншааллагьу рахӀман, мун вукӀине вугоха гӀалимчи, кина-кинавниги гӀалимчи гуревха, цӀакъ бергьарав вукӀине вугилан абун, абулаанила кӀудияв имсуцаги жиндайилан абулеб буго ШугӀайб афандияс гьитӀингоха. Гъос жиндир ракӀкӀезабулаан, жив гъодин жив гуревги, осул лъималазул лъималал гӀемер рукӀанила, жив гурони гӀалимчиги вахъинчӀила, гъо кӀудияв имсуца ГӀали афандица цӀакъ берцинаб къайдалда жаниб малъанила жиндайилан абулеб буго. Анкьго сон бараб мехалъ, ШугӀайб афандияс абулеб буго, жив эбелалдаса имсуца ватӀа гьавунила. Гьанже гьав вас дитейилан абураб къайдаялъха. Щай, гьав васас гӀелму цӀализе кколилан абун, эбелалдаса жив ватӀа гьавуна, жинда Къуръанги малъизе байбихьана, жиндир Къуръан имсуца жинда малъана, гьадаб Къандахъилан абулеб росулъ рукӀанила живха, эменги гъо бетӀербахъиялъе ЦӀоралъул ракьалде ун, ЧӀаразул дова Къандахъил абулеб росулъ имсуца жив дова вачанила. Дова вачараб мехалъ, жинда имсуца Къулгьуялде, Суратул Ихлас, Къулгьуялде щвезегӀан Къуръан малъанила, тӀокӀаб хадуб малъичӀила, гъоб жинцаго цӀалун бажаранила жинда гъоха. Гъоб жиндир гьадинаб пагьму букӀиналъха. Гьанже инсуца абулаанила, гӀажаибав чи вугевас мун ШугӀайбилан абулаанила, мун жиндир вас гьавугодайилан абуха. Абулаанила инсуца щай абураб мехалъ, гьедигӀан пикру лебалав лъугьанаха мун БетӀергьан Аллагьас, жив вукӀана цӀакъ пагьмуялъе бакӀав, жо цӀалун лъугьунарев, цӀалун бажаруларев. ЗахӀматго гурони жо лъалев чи дун вукӀичӀо, мун гьедигӀан пикру лебалав чи жиндир вас гьавугодайилан абун инсуца цо-цо махсарагицин гьабулев вукӀун вуго гъос. Ха, гьанже ос абулеб буго, ШугӀайб афандияс, инсуца жинда гӀажаибаб берцинаб къагӀидаялъ адаб малъана, лъикӀал гӀадамал хьвадулеб куцалъ вукӀа абунги малъана, жив гӀадамал данделъараб ригьнаде, бертаде, хъат чӀваялде, кьурдиялде унгеги абуна, гъос абичӀунаниги, дун уневлъунги вукӀинчӀо, жеб бокьулелдасанги жив гьавичӀо, жив цӀа нечарав чи вукӀана гьитӀингойилан абулеб буго. Гьелдалъун гӀалимзабиги, гьеб мехалъ кӀудиял чагӀиги гьитӀинго рокьулев чиясанги жив лъугьана, жив киданиги гьединал гӀадамал данделъараб бакӀалдаги жив инчӀилан абулеб буго ШугӀайб афандиясха, инсуца жинда берцинаб къайдалъ малъанила. Гьанже тӀоцебе инсуца гӀилму цӀалулеб бугелъулха, алат, нахӀви, сарф инсуца малъулеб букӀанила жинда, малъулеб мехалъ тӀоцебе нилъеца иман-исламалъул мухтасар цӀалулелъул, об риидала росулъ рукӀаниги, хасало хинаб бакӀ букӀун, дуе ЦӀоралде ун нахъ руссун, дозул дубасанги, ЧӀарадасанги гӀагарда бугелъул, об инсуца малъараб мухтасар рокъо кӀуди-кӀудиял гьаркьалги рехун цӀалулев вукӀунаанила жив. Гьанже эбелалъ абулаанила, гӀелавас, гьаниб бетӀер сверизе бичӀого, кигӀан дуца чӀахӀи-чӀахӀиял гьаркьал гьанижани рехулелан, гьав чӀахӀиял гьаркьал риччан вугелъул гъов цӀалулевха. Гьанже эбелалъ жив семулаанила жинде. Ягъулаанила, дуца гьедигӀан чӀахӀи-чӀахӀиял гьаркьал рехун, риччан щайила гьеб цӀалулебилан абунха. Гьанже инсудасан цӀалулаха ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу, дарсал. Гьанже цо пуланаб бакӀалдеха цӀалулаго, алаталъул, гӀилмуялъул бакӀалде жив щваравго, ракӀалдаго гьечӀого жиндир инсуца панаяб дуниял танила. Гьеб мехалъ жеги ракьалда тӀад, хъвалеб буго ШугӀайб афандияс, инсан пашманлъанадайила жив гӀадинха. Эмен жинди ракӀ гъолев чилъунги вукӀанила, вацлъунги вукӀанила, гьудуллъунги вукӀанила, гьалмагълъунги вукӀанила, тӀокӀав чи пашманлъанадайила гьаб ракьалда жиндаса цӀакъ. Жиндир гӀемер пашманлъиялъ гьагъадигӀан пагьму лебалав чиясул, жинда, гъос абулеб буха, инсуца жиндир Хадаикъу дакъаикъ, нахӀвиялъул тӀехь цӀалулеб букӀунха. Гъол церехун жинца гъол кинабниги жоялъул, мисалалъе, гъолъул уннузач матну букӀа. Гъурасан гъол мухтасар букӀа, гъоласан цӀалулелщинал тӀахьазул матну ракӀалъасан лъазабун букӀанила жинца, кинабго кӀочон танила абизе бегьулила жинда. Гъоб эмен хвеялъул захӀмалъиялъха. Гьеб мехалъ жив цоги жинца щибниги жо цӀаличӀев чилъун лъугьанила жив, кӀочон тун кинабго жоги, инсул захӀмалъиялъха. Гьеб заманалъги вукӀанила жив, гьадин эмен хвараб мехалъги, щибниги дуниялалъул жоялде жиндир рокьи букӀичӀо, дуниялалъул жоялде жив балагьулеги вукӀичӀо, ахираталъул жо жинди бокьулеб букӀана, ахираталде живги вуссунев вукӀана. Гьаб цо нилъ рукӀунарищ гьанже, мисалалъе, доб заманаялъ бугеб квеналда рекъон, гьаб жо батӀина, цебе батараб жо кваналаанила жинца, цебе батараб жо ретӀулаанила жинца. Гьаб жо бегьила-бегьиларо абун течӀого, къаркъала бахчараб жо тӀадги ретӀулаанила. КигӀан гӀодобегӀанаб букӀананиги, кигӀан басрияб букӀаниги, цебе батараб жоги кваналаанила жинца. Кинниги дуниял рихарав чи вукӀиналъ, гӀелму цӀалулев чи вукӀананиги, жинда 1 гъурущищ гьаб, 2 гъурущищ, 3 гъурущищ, 5 гъурущищ, доб мехалъ маххул букӀун батилаха, об гӀарацалда тӀад хъвараб накъищги лъалароанила жинда. ГьедигӀангицин тӀалаб гьабулев чи вукӀичӀила дун, жив. Гьедин гьабулеб мехалъ жив гӀемерав, имсухъ пашманлъиялъ чанго гӀакълуялъун гӀодокканила. Ракьалда кӀал гъоркье вегун, гьедин хутӀулаанила живха. Инсуялъ гӀодун, щай абунани, эмен вукӀиндалилаха жинда гурхӀулев, жинда берцинго адаб малъулев, жинда гӀилму малъулев. Гъол аскӀор ругел росулъа гӀадамал, росуцоял гӀадамаца гӀажаиблъи гьабулаанила, гьадигӀан цӀакъищ чи пашманлъулев эмен хунилан абунила абунха. ГӀадамаца гӀажаибаб пашман, гӀажаиблъи гьабулаанила жинда жив пашманлъун хадуб. Гьанже ХӀурухъа Давудилан абулев чи вукӀуна, кӀудияв гӀалимчи, ва ШугӀайбил иш гъодин рагӀараб мехалъ, гъосул имсул гьоболги вукӀун, абун букӀуна гъосул имсуцаха, Идрис афандица, гъосда, Давудида, нагагьха жив анани, жиндир васасда гӀелма малъиялъе тадбир дуца гьабизе кколилан абун. Гьанже гьадин лъабун къумацӀкӀиман гъодин пашманлъиялда тӀаде цӀикӀкӀун гурони, тӀаса унеб букӀичӀила пашманлъи авлияв ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже вачӀун гъос жинда аскӀов вачанила жив, гьедин бегьуларо гьеб мехалъ абун, дос жинда гӀелмаги малъанила. Гъос жиндихъги гӀемерал гӀелмабиги цӀаланила, гӀелмаялъул щибаб фаннуялъул бутӀабиха бихьизабурал гъол гӀелмабиги цӀаланила. Гьанже 1301 абулеб соналъ рилъаб нилъер ЧӀарада районалъул доб Дугьа лъебелазул гьоркьода бугеб росулъ вугев АхӀмад афандияс жинди ЖамгӀул жавамигӀги цӀаланила. Гьеб мехалъ жив дов вугеб бакӀалдаха, дов щикиве вищананиги, до гӀадамаца имамлъиялъул, гӀадамазул хӀукму къотӀиялъул пикру жинде тӀамун толаанила. Аллагьас жиндиего гъодинаб гӀажаибаб лебаллъи кьун букӀанила. Гьанже гьадин вугеб мехалъ, ЦӀоралдеги, Цахуралдеги гьадин хьвадулев вугелъулха ШугӀайб афандиги, эменги накълулъун, 1307-леб соналъ. ТӀоцебесеб соналъ жинца гӀелму цӀалана харилъаб, 1301-леб. 7-леб соналъ жив ана Цахуралде. Мин къура Самбурха, Самуралда доба тӀарада бугеб цахуразул росулъе жив ана, гьебмехалъ гьенив мударрислъун вукӀине. Гьениб жинда ратана дуниял тарал гӀалимзабиха. Ахираталде жив цӀалев, дуниял жинда кӀочон тезабулев, чӀахӀиял гӀалимзабилъун, Аллагь лъалел чагӀилъун жив гьенив дандчӀвана. Щив чӀварав абунани, гьес абулеб буго, Жабраил афанди жинда гьенив ватана, Къусай афандиги жинда гьенив ватана, гьебмехалъ МахӀмуд афандияс, къуддиса сирругьу, изну кьурав, осул муридлъунги вукӀун, хадув Жабраил афандиясухъе жив щварав ХӀамзат Цахурилан абун вукӀана кӀудияв шайх, Жабраил афандияс изну кьурав, хадув Жабраил афандиясда хадув АхӀмаду Талаясухъе жив ккаравха. Гьеб лъабавго кӀудияв устар жинда гьенив ратана, жинца гьезда цадахъ гьалмагълъиги гьабуна, гьездехун хурхенги ккана, гьебмехалъ жив лъугьана, гьабила жиндир камун букӀараб жойилан абунха. Эменсудасан ватӀалъун захӀмалъин букӀанила жине хадубгиха, жинда ракӀалде ккелила гъор ратана мехалъ, дуниял тарал живго гьадинал, ол вализаби, шайихзаби данчӀвара мехалъ, гьав жеги тӀарикъат тасаввуфалде лъугьинчӀев чиясда ракӀалде кколеб буго, гьале гьаб жинца балагьулев вукӀарав жо, гьанже ккана жив битӀараб нухдейилан абун. Гьедин жив гъозда данчӀванила. Гъозда данчӀвараб мехалъ, гъоз цадагъа-дагъ киса-кивего вачун, гъов Жабраил афандияс, гъосда нилъеца цересел дарсазда бицараб. Жив жиндихъ балагьун ватулаанила Жабраил афанди кидаго, гъов балагьараб мех жив гӀодов къулараб мехалъ, гъов Къусай афанди гьимулаанила жодохъги балагьунха. Гъодин гӀажаибаб рокьи букӀанила жиндир Жабраил афандиясда бижун, Жабраил афандияс кваранахъалда гӀодовги вукӀина, жил бетӀералда баулаан ва бачабулаан. Гьебмехалъ жив гъосул муридлъундай лъугьина абуна къайдалда вукӀадго, Жабраил афандияс абулеб буго, гьал гӀадамаздаги жив нечолев вуго, жиндир гьаниб Цахуралда гӀагарлъиялъ тадбир гьабун, низам гьабун, кваразе ахӀун, щибаб къоялъ хадув хьвадун, жинда ракӀалда буго ШугӀайб Лакетиве ини. Иншаллагьу рахӀман, Аллагьас гӀумру кьун нахъвуссун вачӀанани, мехалъ жив балагьила духъ, жинца мун муридлъун восилалан абун абулеб буго Жабраил афандиясги. Гьагъадин вукӀарагун, Жабраил афандиги ун, гьав АхӀмаду Талалия Къусай афандиясда данчӀвалахъацин, Къусай афандияс къабулги гьавун, ИсмагӀилу Сиваклиясул мурид вукӀана Къусай афанди, МахӀмуд афандияс изну кьурав чи вуго ИсмагӀилу Сивакли, МахӀмуд афандияс кьелалде Жамалудин Гъумукъияс кьун вукӀарав, гьебмехалъ ИсмагӀилу Сиваклиясул Къусай афандиясда дандги чӀван, гъос тасдикъги гьавун, гъос къабулги гьавун, гъос муракъабазги лъугӀинарун, гъос жиндихъе изнуги кьун букӀана Къусай афандияс, кигӀан кьунаниги, 7 соналъ гъов накълулъун хадуб дуниялалдаса жинца бахчана, жинда абизе кӀвечӀо гӀадамаца жив Къусай афандияс изну кьурав чи вугилан абун. Об ХӀасан афандияс хъвалеб буго «Сиражу Саадаталда», къуддиса сирругьу. Об ШугӀайб афандиясда абизе кӀвечӀила жив устар вугил абураб жоха. ГӀадамаца жив кӀодо гьабизехъин вугил абураб жоги, гьаб кӀиябго жо бокьун, бокьичӀого гъос загьир гьабичӀила гъобилан абуха. Гьанже гъос абулеб буго, гъос жинди Къусай афандияс жинди изну кьуна, 9 моцӀалъ халваталдаги танаха. Жив халваталдаги тана. 1310-леб соналъ гъовги хвана, гьебмехалъ дида кӀвечӀоха, нечон, абулев жинца ШугӀайб афандиясги, гъоб жиндир бугеб изнуги тӀарикъатги загьир гьабизе букӀине. 7 сон анила жинди гъоб. Цинги жив АхӀмаду Талалиясул тарбиялде лъугьана, МахӀмуд афандиясул маъзун, микьго чияс изну кьуразул бищун цевесев, амма жиндирги рукӀарал 22 изну кьурав чи АхӀмаду Талалиясул, гъоздасан цохӀо ШугӀайб афандиясасан бачӀараб гуронани, гъосул гурони тӀарикъатги билълъинчӀебха. Гьанже 7 сон бахчизе бахчун, аст АхӀмаду Талалида данчӀвала, гьанже АхӀмаду Талалиясда данчӀвараб 3 соналъ гӀажаибаб Аллагьасул рахъалсан гьитӀинго васан вацӀцӀадго, гьитӀинго вас эхеде вачӀун вукӀина ШугӀайб афанди, АхӀмаду Талалиясги 3 соналъ гуронани, гъосул тарбиялда вукӀинчӀила, гъос жинди изнуги кьуна, кагъатги хъвана, гъос жинда амруги гьабуна, гӀадамал битӀараб нухда тӀоритӀейилан абунха. Жинда ракӀалде кколаанила, гъодин гъос изнуги кьун гӀадамал рачӀараб мехалъ жинда гъозда кӀалъазе гӀекӀвеладайилан абунха. Устарас амру гьабунаниги. ГӀажаибго нич бугев чи вукӀанила жив, цо-цо мехалъ жив Аллагьасукьа хӀинкъунгицин лъавудаса унаанила, абулев вуго ШугӀайб-афандияс, къуддиса сирругьу. ГӀажаибав нич бугев чи вукӀун вуго. Ос абулеб буго, гьанже хадуб батил авха, лъица хадуб бицин, гьанже дарс бугьутлъа бугелъулха. Цоги гъос абулеб буго, жиниб напс Аллагьасда аскӀоб кӀодо гьабун, гӀадамаса чӀухӀун бицунеб жо гурила. Аллагьас жинди гӀажаибаб гӀилму кьун букӀанила гъос. ГӀадамасе ракьалда цо чиясе кьун батанани, гъосаса цӀикӀкӀараб гӀилму кьурав чи вукӀана жив. Доб Силкул гӀанги, Силкул гӀаналъул шархӀги гьабурав Сафадиявги, Гъалванилан, Гъулваниш абулев кӀиявго гӀалимчияс гьабураб тӀехь буго тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ. Гъолда тӀад тахмисги гьабун, гъоб тӀехьалъе, гьагъазда хадуги вилълъун, гьагъаб жо гьабизе кӀванина жиндаха. Гьагъаб тӀехьалъе баян кьезе, гӀарабалъ хъвараб тӀехь баян гьабун, гьанибехун босун, гӀадамазда бичӀчӀулеб куцалъ жинца хъванила. Доб осухъали буго, доб ГӀусманияб давлат букӀиндалха Макка-Мадина, я Макка-Мадиналъул ракьалда, я Дагъистаналъул ракьалда гьеб тӀехьалъе баян кьун бажарулев чи жинда ватичӀила, гьеб жо Аллагьас жинди кьеялдалъун жиндир чӀухӀи гурила, гьелдалъун жинди чӀухӀи гьечӀилаха. Ва ла фахра, дун гьелдаса чӀухӀулечӀила, Аллагьасе рецц гьабун, гьеб тӀехь гӀадамазда бичӀчӀулеб куцалъ хъвазе бажарулев чи жинда ватичӀила жив гурунани, гьелдалъун Аллагьасе шукруги реццги бугила. Гьеб жо жинда гьедин бажариялъ чӀахӀиял гӀалимзаби гӀажаибго, гӀажаибаб къагӀидаялъ ккун рукӀанила, тагӀажжубан акидан, гӀажаибго, гӀорхъодаса араб куцалъ гӀажаиблъун рукӀанила гӀалимзабиха. Жинца гъолъи гъоб баян гьабун, тахмис ахиралда гъоб хъвараб мехалъги цӀакъго кутакалда гӀадамаца гӀажаиблъи гьабунила, гьаб ШугӀайбил гӀилмуялъул кутак балагьейилан абуха. Гъоб инсуца бищун Аллагьас къабул гьабулеб, тӀахьазда бугеб жоха, эбел-имсуца лъималазе гьабураб дугӀа. Нилъеца лъимал къварид гьарун, инжит гьарун, хӀакъир гьарун гуроха, гъо лъималазе, гъо лъимер гьабун хадуб тарбия кьезе лъугьараб мехалъ абунечӀищха тӀахьазда, гьанже мун кватӀанилан абун. Дуца гъо лъимералъе эбелги, эбелалъ иман бугейги, об ургьиб бугеб мехалъ гъолъе тарбияги кин гьабилеб абунани, гьабун хадуб какичуриялда керен кьеги, об кинабго жо гьаби бугелъул, гьанже об имсуца гьарун щварабха имсу оси гӀелмаялъул кутак. Ос абулеб буго, жив гӀолохъанчи вугеб мехалъ, гӀажаибго абулеб буго, цоги жинди Аллагьас кьураб нигӀматаздасан бугила, ИсмагӀилул Курдумириясдасан байбихьун, жинца хъвараб гьаб тӀехьха, гьаб сагӀат, жинил тӀехьха, жинил тӀахьал, гьел тӀахьал хъвазе кӀвеги, жинца Аллагьас жинда лъураб цӀобаздасан, Аллагьас жинда лъураб рахӀматалдасан цо рахӀмат бугила, цогидал гӀалимзабазе букӀинчӀеб цо хаслъи кьунила Аллагьас жинди гьелда гъорлъ, гьелдалъунги жинди чӀухӀи гьечӀила. Жив гӀолохъанчи вугеб мехалъ жинца Аллагьасда гьарулаанила ункъо жо, абулев вуго ШугӀайб-афандияс. Щиб гьабулеб букӀаравниха? ГӀилман ва гӀамалан, гӀилмуги, лъикӀаб гӀамалги, хӀежги, шагьидасул хвелгиха. Гьеб ункъав жо гьарулаанин жинца гӀолохъанчи вугеб мехалъ. Аллагьас жинди лъабго кьуна, амма ункъабилелъул жо балагьун чӀунго, хӀежалдаги индалха, гӀилмуги кьунила, гӀамалги кьунила. Гьанже жо балагьун чӀунгила, шагьидлъи щвелародайила абун. Я БетӀергьан Аллагьила, гьаб ракьалда щвечӀунаниги, добаб дуниялалданиги, батӀиналданиги, абулев вуго, батӀиналданиги щвагила гьа жине шагьидлъи, абулев ШугӀайб-афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже бицунеб буго жиндир ничалъулха. Аллагьас жинда лъураб цӀобалдасан, рахӀматалдасан букӀанила нич. ГӀажаибго нич бергьарав чи вукӀанила жив гьитӀинаб мехалдаса нахъегоха. Жеги росасе инчӀей яс гӀаданалдасаги жив нич кутакаб вукӀанила. Жеги ха гӀажаиб хъвалев вуго ШугӀайб-афандияс гьадинаб магӀнаялдаха. Росасе инчӀей, жеги ха ине гьечӀей гьагъа ясалдасаги жиндир нич кутакаб букӀанила, жив гӀажаибго нечолаанила. Жив киданиги бихьинчиясул гьурмаде балагьизе кӀвечӀила жиндаха, руччабазул гӀакинилан кӀолебха. ГӀумруялда жаниб лъабго чӀужуялъул гьумер лъалила жинда, гьитӀинаб мехалъ нахъе хвезегӀан. Киданиги жинца жиндихъе рачӀарал муридзабазулги, аскӀов махӀрамияв чи гьечӀого, руччабазухъ гъозе жив балагьичӀила. Жинда цее чӀараб жиндир яцалъулги, эбелалъулги, гӀагарлъиялъулгицин гьумер жинда лъалароанила. ДигӀанги нич кутакаб чи вукӀанила жив, жив дов росулъ мутагӀалимлъун вугеб мехалъ мажгиталда жаниб, мутагӀалимлъун вугеб мехалъ дов къваригӀел тӀубазе дежурствалда гьанжи рукӀунарищ, чед босизе унев ватани, къватӀиве, гъос абулев вукӀун, къватӀиве унеб хӀалтӀи бегьулеб батани жин тӀадкъаге, жинца мажгиталда жаниб бокьараб жо гьабилилан абун. Гьагъаб тадбиралда мажгиталда жаниб тӀубалев жугуни гӀадамазда, руччаби, цоги чӀахӀиял бихьинал бихьулеб бакӀалда вахъизе кӀолев чи вукӀичӀила жив. Гьанже гъодин мажгиталъул хӀалтӀиги гьабун, мажгит бацӀцӀулеб батаниги, гьагъаб жанив вукӀунаанила жив. Гьанже гъол жиндир шарикзаби, мутагӀалимзабацаги жив гьедин толаанила. Щай абунани, жив гъолдалъун цо вохизеги вохулаанилаха, щай абунани, ничги иманалдасан жо бугелъулилаха. Гьелдасаги жив вохун вукӀунаанила. Гьанже жеги жинца Аллагьасе реццги гьабулаанила, жив чияр руччабазул гьурмаде балагьизе кӀунгутӀиялдасан, кӀоларел чаяздасан жив гьавуралъунгиха. Гьелдаги жинца шукру гьабулев вукӀанила БетӀергьанасе, жинда яцазул букӀанигиха. Жиндир тарбия гьабулезда цересел чай рукӀанаги, гъодица абухъи, щай абунани, ос абулеб буго, гьаб жиндир заманалъул шайихзабаздаха, нухда тӀуритӀулел устарзабазда цӀа захӀматаб жо букӀанила гьеб. Аллагьас жинди кьунила, жинир тарбиялда ругел руччабаздухъ балагьизе жинда кӀолеб букӀичӀила, гьелдалъунги жиндица чӀухӀи гьабуларила, гъозда кӀвечӀеб жо кӀунилан абун, шукру гьабулила БетӀергьанасе. Ва ла фахра ил абулев ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу. Цоги абулеб буго, гӀажаибго сабурги кьун букӀанила жинди Аллагьас, киданицин бахъарав чи вукӀичӀила жив. Я кьерилазда мутагӀалимлъун вугеб мехалъ, я кӀудияв вураб мехалъ, я жиндир тарбиялда ругезда, я жиндир заманалъул гӀолохъабаздаха, кьерилал абулеб жо гьеб. Аллагьасул хӀакъалъулъ гурониха, мисал, как баларев, Аллагьасул рахъалдасан гӀибадат гьечӀев чиясдехун цо дагьаб, гъосдехун дагьаб рекӀел хъублъи бижананиги, хутӀарав чиясдехун киданиги жиндир гьеб жо букӀичӀила. Гьеб, имагъал гъоб бачӀиниги, Аллагьасул къуваталдалъун шайтӀан бергьине биччачӀого, гьеб нахъе чӀвазеги жинда кӀванила. Гьелдалъунги жинца шукру гьабулила, гьелдалъунги жиндир чӀухӀи гьечӀила, БетӀергьан Аллагьас гьелдаса жив тӀокӀлъи гьавулилан абун. Гьединго ос абулеб буго, Аллагьасе рецц гьечӀищилаха, загьириял рукӀа, батӀиниял рукӀа, Аллагь лъалеб букӀаб гӀилму гӀажаибго, гьеб гьекъарав чияздасанги Аллагьас жив гьавунила, гьелдалъунги чӀухӀи гьечӀила, бетӀер къулун, сужда гьабун, Аллагьасе рецц бугила. Гьединазасанги жив гьавунила БетӀергьан Аллагьас, силан абулев ШугӀайб афандияс. Гьединго жив Къусай афандиясул муридлъун жив вугеб мехалъ, къуддиса сирругьу, абулеб буго ШугӀайб афандияс, жив цо тӀарикъаталъул зикрабазда жив вугеб мехалъ, дуй кигӀан гӀемерал шайтӀабазул къокъаби дуда аскӀор рачӀананиги, ШугӀайб, гьез дуе зарал гьабизе гьечӀо. Гьеб мехалъ, щайил абураб мехалъ, оси къулеб буго, мун вукӀиналъищ, устарил амха, дур баракаталъищ? Дир баракаталъ лъаларо, абулеб буго Къусай афандиясха, дида бихьулеб бугила дур тӀубараб кинабниги къаркъалаялда Къуръан хъванха. Къуръан ракӀалсан лъалев чиги вугилалха ШугӀайб афанди. Дур, дун духъ балагьараб мехалъ, дур кинабниги, мацӀалъги ракӀалъги цӀали гуреб, дур кинабго къаркъалаялда Къуръан бессун бугила. Къуръаналъул аятал, Аллагьасул калам дур лугбазда бессун бихьулеб буго дида, гьелъ дуда аскӀо къази кӀоларила шайтӀаналдайилан абулеб буго ос. Гьеб мехалъги абулеб буго ос, дос абулина жиндаха Къусай афандияс. ЧӀахӀиял имамзабазулъ, гьеб мехалъ, ункъавго имамасулъ, къутӀбабазулъ букӀанани гурунани, гьедин Аллагьасул калам тӀубан къаркъалалъул бессарал чагӀи гӀемер рукӀунарилан абунги абунила, гьелдалъунги шукру буго БетӀергьанасе, гьелдалъунги жинди чӀухӀи гьечӀо, абулеб буго ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу. Аллагьас нигӀматлъун жинди кьураб жоялдасан буго. Гьелдалъун шукруги реццги буго жиндир. Жив гьавурав БетӀергьан Аллагьас устарзаби рокьулездасан, авараг вокьулездасан, гьитӀинаб мехалдаса нахъе жакъа жив вугев гӀумруялде, гьав кӀудияв чилъун жив гӀезегӀанги, жиндир рекӀелъ гьездехун рокьиги, гьездехун махӀаббатги, гьел кӀудиял чагӀилъун, аварагасул ирсилаллъун, аварагас ракьалда тарал, аварагасул шаригӀат билъанхъизе тарал гӀалимзабилъун гьел чагӀи рихьиялдалъун, жинца гьел лъалездасан гьавиялдалъунги жинца Аллагьасде шукруги рецц гьабулеб буго. Гьелдалъун жинди чӀухӀи гьечӀо, гьелдалъунги дица Аллагьасде вуссун шукруги рецц гьабулеб буго. Гьединго цоги гъос абулеб буго, гьел лъаялдаго цадахъ цоги жив вохулеб жо бугила, жив данчӀваралщинал устарзаби жиндир кӀиявго, ха, Жабраил афандиясе жив кутакалда вокьанила. Къусай афандиясе жив кутакалда вокьанила. Къусай афандияс жинда абунила, мун жинди вокьулев чи гуро, дова аварагасан рахъаралщинал церехун ругел устарзабазе, вализабазе гьениса эхевего вокьун, доз вокьайилан абун вокьулев чи вуго мун жиндийилан абун. Гьел чагӀиязеги жив кутакалда, жиндаса гьел чагӀи рази рукӀанила. Гьелдалъун дица шукруги реццги БетӀергьанасе гьабунилан абулеб буго ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу. Гьеле гьеб къагӀидалда анила жиндир гӀумру чӀахӀиял чагӀияздаги данчӀван, гьезул тарбиялдеги лъугьун, гьез малъарабги гьабунилан абулеб буго ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу. Гьединго цоги абулеб буго, ха, жиндир устар кутакалда, Тала абулеб росулъа АхӀмад афанди вукӀана, кӀудияв макъамалъул чи, кӀудияв Аллагьасул вали, гьев гьаб ракьалдаса ана, гьев ракьалдаса араб мехалъ жив цӀакъ пашманлъунги хутӀана, жив бесдаллъунги хутӀана. Гьевги жиндир гӀумруялъул 63 сон бараб мехалъ ана гьаб дуниялалдаса. Гьевги Тала абулеб росулъ жив вукъаразасанги вуго, Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀанги гьабегилан абулеб буго ШугӀайб афандияс. Цоги ШугӀайб афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, АхӀмад афанди хвараб мехалъ щибаб къойил, гьев вукъулеб къоялъ 1500 чи вукӀанила. ЦӀоролъул ракьалдаса рачӀарал гӀадамалгиха, нилъер гьаниса рачӀарал рукӀаниги, гьев вукъулеб къоялъ, гӀадамазе гӀажаиб вокьулев чи вукӀанила гьев. Гьевги хванила ЗулкъагӀида моцӀалъул 1321 аблеб соналъ. Гьев хванила, тагӀзияталде рачӀунел чагӀи, вукъун хадусел къояцаги къулгьуялде рачӀунел чагӀиязул гӀадад, рикӀкӀен 500-алде бахун букӀанила. Гьев гӀажаибав гӀелмуги бугев, варагӀги бугев чи вукӀанила жиндир жив ахирисев жиндир устар АхӀмаду Талалилан абулеб буго ШугӀайб афандияс. Гьесул зияратаздеги жив накълулъун хадуги щвана, гьениса баракатги жинца гӀемер тӀалаб гьабуна. Гьев жив гуревги, живги цӀакъ ракӀ тамахав пашманлъулев чи вугелъулилаха, жив гӀадинал гурелги, чанго сабур гьабизе кӀвечӀого гьаркьа рочӀунев хвараб мехалъ, гьев устарасда хадур пашманлъулел гӀадамалги гӀемер рукӀанилан абулеб буго, батӀи-батӀиял чагӀияца гьесул хӀакъалъулъ гьев ун хадуб гьарурал назмабиги руго гьеб тӀехьалда, ШугӀайб афандиясги хъвалеб бугоха, къуддиса сирругьу, гьев АхӀмаду афандиясул лъимал, гъосул рукӀарал лъималги, гӀалимзаби рукӀанила АхӀмаду Талалиясухъа, гъолги жинди вацаллъун хутӀана кидаго, гъосул рукӀарал лъимал гӀелмуялда гӀамал рекъарал чӀахӀиял гӀалимзабиги рукӀанилан абулеб буго ШугӀайб афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб ХӀасан афандиясги цӀакъ хъвалеб бугелъулха ШугӀайб афандиясул хӀакъалъулъ, гъоб гъос хъвалеб буго ХӀасан афандиясха жиндир устар ШугӀайб афандиясул хӀакъалъулъ, гьаб бокьараб жо кваналев чи вукӀанила абун, абулеб бугелъулха ШугӀайб афандияс жинцагоха. ХӀасан афандияс абулеб буго, щиб щваниги щвараб жоялда букӀунаанила ШугӀайб афандиясулха, киян гӀодобегӀанаб, турараб букӀаниги, имагъа заман бараб букӀаниги, гьаб жоялъул рухӀ хвасарлъи гунанани, гӀажаибго загьид вукӀанила дуниял таравха ШугӀайб афанди. Ва ШугӀайб афандияс бухӀараб, гьанже нилъеца чай гьекъолелъул, тӀунани гьаб бухӀараб лъим гьадинго гьекъолаанила, гьаб жо чай гьечӀиланги абулароанила ШугӀайб афандияс. Гьекъолеб гьаб жинда цебе лъураб жо, гӀажаибаб кутакалда зугьд бугев чи вукӀанила, чакаргицин лъималда гъорлъги тӀамулароанила. Амма дуниялилан абулеб жо гъосула цебе букӀунаанила, квералъулъги букӀунаанила. Амма рекӀелъ дуниялилан абураб жо ШугӀайб афандиясул киданиги букӀинчӀилан абулеб буго ХӀасан афандияс. Кутакалда гъират бугев чиги вукӀанила ШугӀайб афандиха. Гьимехалъ кутакалда муруват бугев, яхӀ-намус бугев чиги вукӀанила. Гъиратилан абулеб жоха, мисалалъе, исламалъул, жинца ислам ккурав чиха, ислам кколарев чиясдехун дагьаб жиндир гъоб жоги бижулев, исламалда гӀажаибго нахъвилълъунев чи вукӀанила гъо. Гъоб доб заман букӀиндалха, муташайихалги гӀемераб заман, ШугӀайб афандияс жиндирго «ТӀабакъаталдаги» хъвалеб буго гъоха. ГӀемерав гъол чагӀи жинда риххулаанила, гьаб тӀарикъаталда дагӀба балел чагӀиха, гъол муташайихал, жал шайихзаби руго, жидер устар гьадинав вуго, додин вуго абулел чагӀиха. Гьанже гъоб жинца гъози берцинаб къагӀидалда бицун гурунани, аскӀов вачӀарав чиясул ракӀ гъанцӀулеб къагӀида гьабулароан, гъоси данде кколеб къагӀидалъ бицун толаан. Гьав чи вуссинехъин вугунани, битӀараб нухда тӀовитӀулаан, жиндир гӀакълу, зигьну, пикру гӀунтӀараб бакӀалсан. ХӀакъикъияб нухде, тӀарикъаталде, гӀелмуялде. Амма гъосул пикру гьечӀунани, гъосда ццин бахъун щибниги жо гьабун, гъодин гьабулароанилан абулеб буго ХӀасан афандиясги, къуддиса сирругьу. Гьанже хадуб цоги хъвалеб буго ахиралдаха, жакъа нилъеца ШугӀайб афандиясда бицун толеб бугелъул, гьасни хъвалеб буго, кӀудияв макъамалъул чи, жиндир устар ГӀабдурахӀман-хӀажияс жинда бицун букӀараб, жиндаги лъалев вукӀинчӀев жиндир устар накъшубандияв, устар гьаб ракьаласан ун хадуб гурунани ШугӀайб афанди, кигӀан аскӀов вугев чи вукӀананигиха. Цин ГӀабдурахӀман-хӀажи накълулъун хадуб ниж дандчӀвана гьидерил ракьалда, доба цо данделъиялде вачӀараб бакӀалда. Гьимехалъги жив досухъе инчӀого хутӀун вукӀана, кӀиабизе вачӀараб мехалъ, ШугӀайб афандияс, щайил мун вачӀунарев, ХӀасан, вачӀалин жинехъилаги абун, гъодин анила жо гъосул тарбиялде. ГӀабдурахӀман-хӀажияс жинда бицун букӀана, назмуялдаги абулеб буго «Танбигьу саликиналда» ХӀасан афандияс. Багиниса ШугӀайбги гьес абулеб рагӀана, муракъаби тӀубарав хӀакъикъияв шайх вугилан абунха, гьедин анила. Амма Сайфулла Къади, балъгояв, ХӀасан афандияс гъосухъе хьвадун, гъос далъун загьирлъани гурунани, жив кигӀан кӀудияв макъамалъул чи вукӀананиги, Сайфулла Къадиясул макъам лъиданиги лъан, гӀадамазда гьав ШугӀайб афандияс киниги жиндир бугеб гӀелмуги, тӀарикъатги, жиндир Аллагьасул бугеб кӀодолъиги киданиги гӀадамазда бицулев чи вукӀунечӀо Сайфулла Къадиха. Гьедин абулеб буго, 1330 абилеб соналъ, жиндир устар ГӀабдурахӀман-хӀажияс жинди бицарав Багиниса ШугӀайб афанди накълулъун хадуб. Багиниса ШугӀайб афандияс жинда кӀиго муракъабаги малъана, муракъаба ГӀабдурахӀман-хӀажияс гъосда малъун букӀараб. ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, хӀежалде унеб мехалъ, дуда малъичӀого хутӀанаха кӀиго муракъабайила абун букӀун буго ХӀасан афандиясда. ШугӀайб афандиясда ГӀабдурахӀман-хӀажияс малъун букӀун буго гъоб кӀиго муракъаба. Гьанже Аллагьасул хӀалкӀолъи, гъоб кӀиябго ГӀабдурахӀман-хӀажияс гьасда малъичӀого хутӀараб кӀиябго муракъаба ШугӀайб афандиясда ГӀабдурахӀман-хӀажиясги малъун, дос жинда малъанила гьеб. АлхӀамдулиллагь, гьелда реццги бугила, шукруги бугилан абулеб буго нилъер устар ХӀасан афандияс. Гьанже гъовги накълулъун хадув жив кинацаго абулеб букӀиндалха, дица къасд гьабунила, абулеб буго ХӀасан афандияс. Ма жиндир заманаялъул къутӀбу, балъгояв гъавс, кӀудияв чиха Сайфулла Къадиясул квечӀел кквезеха, квечӀел кинха букӀина, гъосда нахъа хурхине. Гъомехалъ гьесде гьедин вуссалина жив гьесделан абулеб буго. Аллагьас, диналъул вацал, устарзабазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьаб бициналда жаниб чӀахӀиял чагӀиязул рехун нилъер ракӀчӀей гӀерлъулеб батананиги, я дозул нилъер рехун бербалагьи квешлъулеб жо батананиги, гӀицӀа Аллагьасе гӀоло нилъер гьел чӀахӀиял чагӀазда гьари буго тӀаса лъугьайилан абун. Аллагьас гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьел чӀаго ругел устарзабазе нилъер сахлъиги кьеги, гьезда аскӀоб нилъ къабулалсанги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.